Na tau norü yigü nawa rü tümagü i tau na tüxü̃ nangẽxma caipala rü negligência tümamaxã yigü tórü cücüna aceita wüxichigü tüxü̃ nataxã. Mapinawa, rü ta wüxichigü i regulamento notürü próximo ano rü ma tau ta nhaã ta, notürü nhaã ga nixĩ yema rü nügü nagügu nhaã tau norü paxü̃ na mexü̃ rü ṯacü nixĩ saü na tau nhaã nagu tüxü̃ nagau, nhaã justificação, nhaã justificação. Ãne nhaã espaço nataxã. Mapinawa. Kwai, seu app de vídeos curtos. Kwai, seu app de vídeos curtos.